Do hot Kornelius verzählt, wie de Engel dem zum Vorschein komm wor, drei Doag devoa, un hot geschickt, ihm ufsuche. Wie Peder mit Kornelius gesproch hat, hot er fa se all gesaat: Jetzt wees ich, dass de Herrgott se werklich all egal behannelt, weil er dut aannemme all die, wo em respektere un mache, was richtig is, un guckt net sein Rass. Der wisst, was de Herrgott geschickt hot saun fa das Israelitevolk, wo die gut Neiricht mit Friede aangebb hot dorch Jesus, wo de Herr is iwich se all. Der wisst, was passeert is, wie Johann de Daafer gesproch hot iwichs Daafe. Wisst aach, wie de Herrgott de Heilige Geist iwich Jesus geschutt hot, un er is iwwerall dorch gang, Gutes gemacht un all kureert, wo vom Deiwel domineert wore. Mea sin Zeie von alles, was er gemacht hot. Un nohher han se em umgebrung un han en an en Kreiz genaalt. Awer Herrgott hot em wieder belebt am dritte Doag un hot aach gemacht, dass er fa uns zum Vorschein käm. Mea, wo die Zeie sin, wo Herrgott schon rausgesucht hot, han em gesien. Mea han mit em gess un gedrunk, dem no, wie Herrgott em belebt hot. Jesus hot uns geschickt, de Evangelium aansaun fa das Volk un Zeie stelle, dass er hingestellt wär als Richter fa die Lewende un fa die Dode. Die ganze Prophete han iwich Jesus gesproch un han gesaat, dass die, wo an em glaawe dere, sein Sinde vergebbt krien dorch ihm. Wie Peder noch am Spreche wor, is de Heilige Geist runnerkomm iwich all die, wo am Heere wore. Die Jude, wo Jesus nogang sin un komm wore, fa de Peder se heere, han sich erstaunt, weil de Herrgott sein Heilige Geistgabe geschutt hot iwwer die, wo kee Jude sin. Weil die han die, wo kee Jude wore, geheert, in fremde Sproche spreche un em Herrgott sein Mächtigkeit lowe. Do saat Peder: Diese Persone han de Heilige Geist kriet so wie mea. Mecht jemand verbiede, dass die mit Wasser gedaaft gewwe? Do hot er geschickt, dass die Leit gedaaft gebbte in Jesus seine Name. Un die han verlangt, dass Peder en paar Doag dat bleiwe sollt.